Shimong sha, family. Ungpa uksing shimong hi. Kalong ni mabui thei uksing o shimong. Kalong ni ngongpa thei gamsing o shimong. Chingmai nung bui thei o shimong ngai ang ne. Taupa hashi thei o shimong ga lui ne. Shimong wangshu jing lamai tai ne. Molo o lei o shimong kabui tai ne. Kalong ni yanghan o shimong kabui tai ne. Kashu mai lok okpo shimong mai long ne. Kalong ni bandak lang kakhan o sham kabui lam ne. Shimong ga natha mui, shingkong yujima, kihi kong lam ga tawai yujima, kalang jing nung pi ga najang ni yujima, hapa tin mihi yong namai ha. Shimong ga gandan ba yikha, yishang ga yubiya, mihi yong nashat, okpa mung ong muhima. Shimong ga pokpa yujima, pari ga kadok gangshu mukchip shanlang pa le angke. Shimong ga pamdai ba pang ye, shimong ga yamya mai ga dai ne, shimong ga thintu mai ga pang ye, shimong molo o shatan, shimong ung gangshu beni shatan di. Shinyak kakai yang yu gang ngai, shinyak kakai ngoi gan yang yu mung shang, papa lai ung ba ai ba tai ai mai ga, shinyak kakai lashi lakan mung shim, shimong lashik shung